ኣቲ ሂ ገለይ ትበሊ። ኣታ ዋ። ንዖም ኣብ ልዕሊኦም ክብረት ኣሃልኺ። ኣነ ንስኺ ኖ፣ ኖ፣ ዝራኸብ ኖ፣ ነገር ኖ። የለን። ኖ፣ ኖ፣ ዋ፣ ኣታ፣ ኖ፣ ኖ። ክትሃርምኒ ዲኺ ተሲእኪ? ኖ፣ ኖ፣ ዋ፣ መርከብ፣ ሄይ። ሰላም ሰላም ክቡራት ተኸታተልትና፣ ንሎሚ እውን ብሰሪ እቲ ዝሰርሕዎ ስራሕ፣ ዝመርሕዎ ህይወትን ስነ ጥበባውያን ሃገርና ንህዝቢ ዘቆጥዕሉ ግዜ ብውሕዱ ክንርኢ ኢና። ምሳና ኩኑ። ከሲብና ኢልኩም ትሓስቡ ዶ? ትሓስቡ ዶ? ሰሊሆም ናባኸ እዚኣ። ብጣዕሚ ከሲብናዋ። እንታይ ከሲብ? ብፍላይ ኣነ ከሲበ ሓደ መሓዛ ጥረይ፣ ካልእ ከዓ ኣማኻሪየይ፣ ጌጋ መንገዲ ወላ ክኸይድ ከለኹ ሲ እዚ ከምዚ ግበሪ፣ እዚ ከምዚ ኣይትግበሪ፣ ከምዚ ምሻሎ ዘማኸረካ ሰብ። ከምኡስ ረኺበ፣ ትኽክለኛ ኣማኻሪ ረኺበ። ሳዳት ኣሕመድ ወዲ ማዙን ኣፍቃሪቱን። ውልቃዊ ህይወት ናይ ግለሰባት እኮ ብዙሕ ክሕረቕ እንተዘይተገበአ፣ ናይ ስነ ጥበባውያን ግን ቅርብ ተንካፊ ዝገብሮ ምኽንያት ኣርኣያ መንእሰያትን ህፃናትን ስለ ዝኾኑ፣ ጸለውቲ እዮም ተባሂሎም እውን ስለ ዝሕሰቡ፣ ሓደ ሓደ ዝገብርዎን ዝኸድዎን መንገዲ ቅቡል ኣይኮነን። ደቂ ሓንቲ ሃገርን ልብን ኣብ ሓደ ዓውደ ሞያ ዝነጥፉ ክንሶም ብሃይማኖት ስለ ዘይሰመሩ ጥራሕ ዓቢ ጽልዋ ከምጽእ ዝኽእል ርእይቶታት ክመጾም ተራእዩ እዩ። ብሕጊ እምነት ይኹን ብሕጊ ሕብረተሰብ ዘይቅቡል ነገርን ነውርን ብምዃኑ ገለገለ ሰባት ከማን ሕሉፍ ሓሊፍዎም ናብ ጸርፍን ዘለፋን ኣትዮም እዮም። ካብ ዝገርመኩም ነገር ከስከንታይ እዞም ክልተ ስነ ጥበባውያን ፍቑራት ዘይምዃኖም እዩ። ጠኒቓ ደው ኢላ ዳ ኣነ ከማን ከሲብ እየ፣ ኣይከሰርኩን። ማለት ሰብ ምልላይ ብዛዕባ ዓብዩ መክሰብ እንዲ እዋ። ሰብ ምልላይ ሲ ምስ ሰሊሆም ዘይኮነ ወላ ምሳኻ ተላልየስ ከሲበ እንዲ፣ ተረዲኹን? ምስ ኩሉ ሰብ ተላሊኻስ ትኸስብ ኢኻ እዋ። ሕጂ ምስኣ ከዓ ኦሬዲ ሓደ ኣብቲ ስራሕ እውን ትሰርሖ ስራሓቱ ሕማቕ ስራሕ ኣይሰራሕትን፣ ንፍዕቲ እያ፣ ጽቡቅ ስራሕ ሰሪሓ፣ ብሓደ እውን ሰሪሕና ኔርና ማለት እዩ። ዓባይን ክብርትን ስነ ጥበባዊት መረብ እስጢፋኖስ ንኸምኣ ስነ ጥበባዊ ኣብ ከንፈሩ ዝሰዓመትሉ እዋን። ሓደ ግዜ ሲ ምስ መረብ ዝሰራሕናያ ስራሕ ብታደሰ ኣሜሪካን ብዘርእሰናይ ተስፋይ ዝተኣልየት፣ ብታደሰ ኣሜሪካ ደሪሳስ ብዘርእሰናይ ተኣልየት ስራሕ ነይራ። ሓንቲ ስእሊ ነይራትና። ሕጂ ኣብኡ ቁርብ እንታይ ኢና ኮይና ክርዳእኒ ክድሊ፣ እቲ ስራሕ ዲና ብከምኡ ደፊእና ዋላ እንታይ ቁርብ ካብቲ ሕብረተሰብና ክቕበሎ ዝኽእል ነገር ውፅእ ኢልና ደፊርና። ባይዘወይ ከምዚ ኣብ ካልእ ዓለም ነፃ እዩ፣ ትሰዓም ትኽእል ኢኻ፣ ገለ ብዙሕ ብዙሕ ነገራት እዩ ዝግበር። ካልእ ዓለም እዩ ግን ካልእ ባህሊ ካልእ ልምዲ እዩ። ሕጂ ምስ ናትና ግን ኣይከይድን እዩ። ሕጂ እስከ መዓስ ስጋዕ መዓስ ከምዚ እስከ ገለ ለውጢ ኢልካ ትሓስብ ገለ ድዩ ኮይኑ ደፊርና ብሓፂሩ ሓደ መዓልቲ ቁሩብ ከንፈር ንኸንፈር ተራኺብና ምስ መረብ። ኣብቲ ሽዑ ንመጀመርታ ግዜ ኣብ ሰሜን ኣሜሪካን ኣስመራን ዝተሰርሐት ፊልም ዘይረገፈት ዕምባባ እያ። ኣብዛ ብስነ ጥበባዊ ታደሰ ዑቕባዝጊ ኣሜሪካ ተደሪሳ ብዘርእሰናይ ተስፋይ ዝተኣለየት ማሕበራውን ፍቕራውን ህይወት ዘጣመረት ፊልም፣ መረብ ንሓደ ሚልክያስ ዝተባህለ ገጸ ባህሪ ብፍቕሩ ሕቕቕ ዝበለት ሰብ እያ ነይራ። ኣብ ሓደ ኣጋጣሚ ግን ህዝቢ ከም ተዓዛቢ ዘይተጸበዮ ትርኢት ተዓዚቡ፣ ምስዓም መረብ ንሚልክያስ። እዚ ግብሪ እዚ ብህዝቢ ብፍላይ ድማ ብዓበይቲ ሰባት ኣዝዩ ተወቒሱ። ምኽንያቱ ቀዳማይ ካብ ባህልን ክብርን ኤርትራ ወጻኢ፣ ካልኣይ ድማ ልሙድ እውን ስለ ዘይኮነ ፍርያት ስነ ጥበብ ኤርትራ እዩ፣ ኣንጻር ባህሊ እዩ ተባሂሉ። ስነ ጥበብ ሃገርና ናበይ ዝኸይድ ዘሎ ዝብል ሕቶ እውን ኣብቲ ሰዓት እቲ ብኣዝዩ ከቢድ ኩነታት ተላዒሉ እዩ። ምስ ተሰርሐ እንታይ ደፊእና ናብ ከምኡ ኣቲና ይርዳእኒ። ተሰሪሑ ተሳኢሉ ገለ ምስ ወፀ ግን ኮፍ ኢለ ምዛ ናተይ ሰብ ርኤ ሓፊረ። እቲ ሳልሳይ ኩነታት፣ ስነ ጥበባዊት ሚካል ኪዳነይ መሐንበሲ ገይራ ዝተሳእለትሉ ግዜ። ሚኩ ብዛዕባኣ ኣብ ቃለ መሕተት እውን ዝተዛረበትሉ ግዜ፣ ብናታ ኣመለኻኽታ ሞዴል ማለት ባምቡላ እዩ ክትብል ተሰሚዓ ነይራ እያ። ስለዚ እቲ መልእኽቲ ዝሃብዋ ተኸዲና ከም እትሰርሕ እዩ ነይሩ። ኣነ ሞዴል እየ። ሞዴል ማለት ካስ ላይክ ባምቡላ በላ። ባምቡላ ማለት ሲ ዝኾነ ኣሎ ዝበሃል ነገራት ተርኢ እያ፣ ተረዲእካኒ? ናይ ስራሕ ስለ ዝኾነ የፋልጠላ ስለ ዘለዎ ዌብሳይት እዩ ዘለዋ። እዛ ሰብ እዚኣ ፃዓዲ ኹን ሓበሻ ኹን ደስ ዝበሎ ክእዝዞ ወይ ክገዝኦ ኢሉ እዩ ዝመፅእ ዘሎ። እዚ ዓይነት እዚስ ኣሎ ኢሉ እዩ ዝቐርብ ነይሩ እምበር እዚ ከምዚ ዶ ኣነ ዋርዶ ከምዚ ዶ ገለ መዓት ነዘን ካልኦት ሰባት ገለ እሱ እየ ዝብለካ ዘለኹ። ወላ ናተይ ሪኣ ሓንቲ ሰብ ተጌራስ ምንም ነገር ኣይኮነን። እንተኾነ ግን፣ እዚ ኣብ መሐንበሲ ዝተኸደነቶ ክዳን ውሽጢ ብብዙሕ ሰብ ተቐባልነት ኣይረኸበን፣ ጸርፍን ዘለፋን እውን ኣስዒብላ። እቲ ራብዓይ፣ ናይ መርከብን ክብረትን ፕራንክ። ኣዘራርባኺ ከዓ ዕርያ ብልዮ፣ ሶሪ፣ ኖ ኖ፣ ኣስተውዒለ ይዛረብ ዘለኹ። ኣታ ክብረተይ፣ ኣቲ መርከበይ በጃኹም። መርከብ ንዓይ ከምዚ ይስምዑ። ተረጋጋ ኣባ ዋ ኖ ኖ ኖ ተረጋጋ። ኣነ ሰበይ ሓንሳብ ተረጋጋ። ኣጆኹ ኣቲ መርከበይ እንታይ ኮንኪ ዳ? ኣነ ብዛዕባ ትሓቶ እንደ ዝዛረብ ዘለኹ ተደሪብኪ ተዛሪብ ወይ ኣታ ክብረት ሓወይ፣ እዚ ኩሉ። ኖርማል፣ ኖርማል ኣታ ኖርማል። ጸወታ። ኖርማል ጸወታ እዩ በጃኻ። ኣተዓባብያኣ ዝበደላ፣ ስዲ፣ ክብረት ሰብ ዘይብላ፣ መጽረፊት ኣዴታታ። እንታይ እሞ ዘይተባህለት ደቀይ? ብሰንኪ እቲ ኣብ ሾው ዝነበረ ዕግርግር ኣብ መንጎኣን ኣብ መንጎ ስነ ጥበባዊ ክብረት ኣማረን። ንሶም ነቶም ምስኦም ዝነበሩ ስነ ጥበባውያንን ኣዳለውቲ መደብን ብፍላይ ድማ ንዮናስ ፍስሃየ ጢኑ ፕራንክ ክገብሩ ዘዳለውዎ ንእሽተይ ድራማ፣ ካብ ህዝቢ ግን ካብ ዝተጸበይዎ ንላዕሊ ኣዝዩ ውርደትን ዘለፋን ዝመልኦ ግብረ መልሲ ገጢምዎም። ኣነ ንስኻ ዝገብራ ከለኻ ድዩ? ኖ ኖ ዋ ኣታ ኖ። ክትሃርምኒ ዲኺ ተሲእኪ? ኖ ኖ ኖ ዋ መርከብ ሄይ። ንዓሞ ከረድኣካ ኣነ፣ ወላ ሓንቲ ንዒ ክነግረኪ። ኖ ኖ። ኣነ ወላ ሓንቲ ንዒ። ኖ ኖ ዋ። ንዒ ከረድኣኪ። ኣነ ምስ ጓል ተዛሪበ ኣይፈልጥን። ሕጂ እንታይ ድዩ ጸወታ ዋ? ብድሕሪ እዚ ግን እዞም ክልተ ስነ ጥበባውያን ኣብ ህይወቶም ኮነ ኣብ ስነ ጥበባዊ ስራሕቶም እቲ ናይ ህዝቢ ግብረ መልሲ ብጣዕሚ ጽልዋ ክፈጥረሎም ስለ ዝጀመረ፣ ሕቶ ህዝቢ ዝመለሰትን ቁጥዐ ህዝቢ ዘህደአትን ናይ ክልቲኦም ዕላል እትውንን ንእስ ዝበለት ቃለ መሕተት ኣካይዶም። እቲ ሓምሻይ፣ እዛ ፍርያት ስነ ጥበብ ዩጋንዳ፣ ኣዲስ ኣበባ ከምኡውን ኤርትራ ንፈልጣ ስነ ጥበባዊት መንእሰይ፣ ኣብቲ ምስ ሃኒባል ቴድሮስ ዝገበረቶ ኢንተርቪው ደረቕ ሕቶታት ዝሃበቶ መልስታት እያ ንሰብ ኣቖጢዓቶ ነይራ። ሱዙ ሽኮር፣ እወ፣ ክሳብ ናብ ትምህርቲ ዓለም ዝኣቱ ኣብ ዓዲ ኣባጊዕ፣ ኣጣሊ ጓሲ ከምኡውን ጸባ እሓልብ ነይረ ኢላትና። ሓቂ ምዝራባ ድማ ተሓጒስና። ብድሕሪ እዚኣ ግን ምድንጋራት ትፈጥር ሙሉእ ሓሳብ ኣስዕብ ኣቢላ ሰው ኣቢላትና። ማራ ሓደ ግዜ ከዓ ድንሽ ኣርዮም ነይሮም፣ ክረምቲ ኮይኑስ ንሓጋይስ ድንሽ ኣርዮም ነይሮም ዝበሰለ። ሕጂ ኣብቲ ጥቓ ናትና ነናቱ ግራት እንድዩ ዘለዎ ሰብ፣ ኣብቲ ናይቲ ካልእ ሰብ ግራት ኣይክየድኒ፣ ኣብኡስ ዝበቖለ ዕፉን ደይኮነስ እንታይ ዝበሃል እቲ ጨጭፍካ ትበልዖ እቲ ቀጠልያ? እንታይ? ኣይትፈጥር? ኣየናይ እሞ? እቲ ዳቦ ክስታይ ዘለዎ። ኣሃ፣ ሸዊት ዕፉን። እወ፣ ሸዊት ዕፉን። ሕጂ ኣብ ነቲ ሓቂ ብምዝራባ ዝተሓጎሰ ተዓዛቢ ሃንደበት ናብ ዓቢ ስምዒታዊ ለውጢ ኣእትያቶ፣ ኣዝዩ ተቖጢዑ። እዛ ተቖሪጻ ዝወጸት ቪድዮ ምሉእ ትሕዝቶ ኣብ ዩትዩብ ህዝቢ ከይተዓዘበ እንከሎ ኣብ ቲክቶክ፣ ኣብ ካልእ መራኸቢ ብዙሃን ተቐባቢሎምላ። በዚ ድማ ኣዝዩ ዝተጋነነ ግብረ መልሲ ተዋሂቡ። ሻድሸይቲ፣ ገለገለ ስነ ጥበባውያን ሃገርና ካብቲ ዝሰርሕዎ ዘየዕግብ ስራሓት ንላዕሊ እቲ ብቃለ መሕተት ዝህብዎ መልሲ እዩ ዝያዳ ዘሕርቕ። ንኣብነት ስነ ጥበባዊት ሸዊት ግርማይ። እዛ በተን ጽቡቓት ኣዒንታን ማራኺ ሰሓቓን ንፈልጣ ሸዊት፣ ድሕሪ እዚ ኩሉ ስነ ጥበባዊ ፍርያታ ሰብ ኣዝዩ እንዳፈተዋን እናድነቓን እንከሎ፣ ኣብዛ ምስ ኣማንኤል ተኽለ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝገበረታ ቃለ መሕተት ግን ካብ ህዝቢ ኣዝዩ ዘሰንብድ ጸርፍታትን መኣረምታታትን ጉጥያን ወሪድዋ እዩ። እቲ ጉዳይ እንታይ ነይሩ መስለኩም? ሸዊት ሓፍትና ኣብ ሓንቲ ፊልም ንሓንቲ ውላድ ዝደለየት፣ ናብ ፈጣሪኣ ለይትን መዓልትን እትልምን፣ ክንደይ መስዋእትን እትኸፍል ገጸ ባህርያ ተላቢሳ ነይራ። ኣብዛ ፊልም ድማ እዛ ገጸ ባህሪ ኣብ ሓደ ኣጋጣሚ ማይ ጨሎት ክትሕጸብ ትኸይድ እሞ ዕርቃና ብምዃን እትሕጸበሉ ትርኢት ኣሎ። ነዚ ትርኢት እዚ ኸኣ ሸዊት ሰሪሓቶ። ስለዚ እዩ ድማ ግብረ መልሲ ናይ ዓቃባዊ ሕብረተሰብና ጎሊሑ ብኣዝዩ ዘሕዝን መንገዲ ዝወጸ። እቲ ኣዝዩ ሕቶ ኮይኑኒ ዘሎ ነገር ድማ እዚ እዩ። ምናልባት ዶ ዕምቆት ስነ ጥበብ ንዓኣ ዝያዳ ተረዲእዋ ይኸውን? ወይስ ክብሪ ሰውነት ነቲ ዝነቅፍ ህዝቢ ኣመና በሪህሉ? እዚኣ ዘይተመለሰት ሕቶ ኮይናትና ኣላ። ኩልና በብመንገድናን በካይዳናን ትኽክል ክንህሉ ስለ ንኽእል እዩ እዚ መልስን ስራሕን ስነ ጥበባዊት ሸዊት ኣዝዩ ብዙሕ ሰብ ዘቖጥዐ። ከምቲ ክንኣቱ ከለና ዝበልናዮ ግን ህዝብና መስትያት ፍርያትና እዮም። ፍትዋት ተኸታተልትና፣ ንሎም ዝነበረና ትሕዝቶ ኣብዚ ዛዚምና ኣለና። መደባትና ዕጉባት እንተ ደኣ ኮንኩም ላይክ ከምኡውን ሰብስክራይብ ኣይትረስዑ ኢኹም። ሓሳባትኩም እውን ኣብቲ ነጻ መድረኽና ኮመንት ግደፉልና። ክሳብ ቀጻሊ ሰሰናዩ ንዓኹም።